Da·ang·an chi ko·na re·angenga. Ia. Toiletnaba, jenaba. Ko·a gnang aro angade chi me·dik sam·dik natna ko·e ra·enga. Basakobade me·chikrangba dokja. Uni gimin ko·e on·na ka·saia. Oba toiletnasan ong·ja. Me·dik sam·dik natna gitaba ko·na nangaia aro basakoba ringnaba ko·e on·a. Me·chikrangni kamba bilongen neng·nikani ong·aia. Nokni samo me·chikrangba kam ka·ode, unaba dakchakna nanggenba. Me·asa ong·e nama ma·sina ma·sigipa ong·na nanggen aro me·chik ong·e ma·sina bamgipa ong·na nanggen. Unosa nokni noktangde namgen. Ian chide, sepang chide. Iakon jakkalaia chide. Nikatenga chide ian. Sepangaia. Andalangjok, walangjok, ja·si saltenga. Giljaba re·angna man·jajok. Maini gimin man·jatenga, line taria. Skangara ian sa·rarangba ramarangko rongtalata. Unigimin da·o anching noko dongaijok, noko dongenga. O chiko naibara simangenjok mikka ua dake, uana bam·enga aro mikka maiba mikka wajaoba sal napangjok, mai bas bas ong·engjok iakona. Ini nichenggipa sakantikon. Bye bye.